أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟ ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Сурату Нисаалъул тафсир гьабун, нилъ щвана 74 абилеб аяталде. ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: «فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. فليقاتل في سبيل الله». Аллагьасул нухалъ нуж рагъде, нужеца жигьад гьабе, «الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة», гьединал гьел гӀадамалгун жадаца дуниялалъухъ ахират бичулел. Ай, кафурзабаде данде нужеца жигьад гьабеян абулаб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай, жигьадалъулги рукӀуна жадарго шурутӀалги, жадарго арканалги. Гьеб кинабниги нилъеца Сурату Тавбу, Сурату Анфалалда дора рицине руго. Гьаниб баян гьабулаб бугеб жо буго, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахъалъан амру буго, нуж рагъдейила Аллагьасул нухалъ гьединал гьел ахират дуниялалъухъ бичарал гӀадамаде данде. Гьаниб рагъдеян абулаб буго, жигьадалъул хӀукму щибха шаригӀаталда жаниб? Жигьадалъул хӀукмуялъул хӀакъалъулъ Ибну НахӀасица хъвалеб буго, гӀемерисел гӀалимзабаца абунела, гьеб бугела фарду кифая, ай, цо бутӀая цо дагьал гӀадамаца гьабунани, цогиядасан мунагь тӀасан кколеб. СагӀид ибну Жубайрица абулаб буго, гьеб бугела фарду гӀайн. Ай, гьеб СагӀид ибну Жубайрил рагӀи буго, гӀемерисел гӀалимзабаца абулаб буго, жигьад бугела фарду кифая. «ومن يقاتل في سبيل الله», щив чи вугонаниги жив, Аллагьасул нухалъ вагъдарав, «فيقتل», гьевги чӀвананани, «أو», ялъунани, «يغلب», бергьананани, Аллагьасул нухалъ вагъделавго, гьаниб бицунаб буго жигьадалъул хӀакъалъулъ. Ай, Аллагьасул нух букӀуна батӀи-батӀияб, гӀилмуялъул рахъалъан букӀуна, цоги-цогияб рахъалъан букӀуна. Амма гьаб аяталда хасги гьабун бицунаб буго рагъдеялъул жигьад. Гьаниб ав ялъунани гьев чӀванани, ялъунани гьев бергьананани, «فسوف نؤتيه أجرا عظيما», гьесие кьелела кӀудияб кири. Ай, гьев инсан чӀаго хутӀананани, гьев инсанасе щола жигьадалъул кири. Гьев инсан хванананани, гьев инсан алжаналдеги она. Гьев инсан гьеб жигьадалда хвананани, хабалъ хӀисаб-суал букӀунаро. Гьев инсан жигьадалда хвананани, гьев инсанас шафагӀатги гьабула жиндирго рукъалъул агьлуялъе. Ай, шафагӀат гьабулезда гъорлъан гьевги вукӀуна. Гьел цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулаб буго, щив чи вугонаниги жив жигьадалде арав, гьенисан гьев вачӀананани давлаги босун, гьесие одна третья часть щолела кириялъул. Ай, доб давла щвеялдалъун кири нукъсан лъолела. Ай, гьебги гӀалимзабазда гьоркьоб хилаф бугеб жо буго, нукъсан лъолищ, нукъсан лъоларищ абун, гьелъие рачӀарал хӀадисалги руго. Амма гьел хӀадисаца тӀоритӀел гьабула буго, цо дагьаб гьесул кири нукъсан лъолеблъи, гьев гьеб гъазаваталде вахъананани, гьеб БоцӀуе гӀологи вахъун гьединаб къагӀидалда гьев нахъе вачӀананани, Аллагьасул нухаб ниятги гьечӀого, гьесие кири щоларо. Амма Аллагьасул нухаб абун кириги букӀун гьесие давла щвананани, гьесие кириги щола, гьесие давлаги щола. Къокъаб къагӀидалда Аллагьасул нухаб вагъдолев чиясе кинаб рахъалъан бугонаниги бергьенлъи букӀуна. Гьев хванани гьенив, гьебги гьесие бергьенлъи буго, чӀаго нахъе вачӀананиги, гьебги гьесие бергьенлъи буго. Гьелъинги абула, кӀиго лъикӀлъиялъул цояб лъикӀлъи бугела мужагьидасе, или шагьада, или бергьенлъи, гьеб кӀиябго гуронани лъабабилеб гьенибги букӀунаро. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Нужее щибдила, Аллагьасул нуха нуж щиядила рагъдоларелила абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. Гьединал гьел загӀипал гӀадамал, бихьиназулги, руччабазулги, лъималазулги. الذين يقولون, жадацаги абулел: ربنا أخرجنا من هذه القرية. ربنا, я нижер БетӀергьан, أخرجنا, ниж къватӀире рахъине гьаре, من هذه القرية, гьаб росулъан. Щиб росуха гьениб мурад? Имаму КъуртӀубияс абула буго, киналниги гӀалимзабаца абула буго, гьаб росуйила абураб рагӀиялдаса мурад буго Макка. Ай, гьаб росуялдаса, Маккаялдасан къватӀире рахъинаре ниж, الظالم أهلها, жадер агьлу залимзабилъун ругел. Щия гуронайин дол кафураца гӀакъуба кьола букӀана дол загӀифазе. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Мадинаялде гьижра гьабуна. ХӀалкӀолел асхӀабзабацаги гьабуна. ЗагӀифал, гьижра гьабизе кӀоларел бихьинал, гьединго руччабиги лъималги Маккаялдаги хутӀана. Гьезие гӀазаб кьола букӀана гьел кафурзабаца. Гьебмехалъ гьез ТӀадегӀанав Аллагьасе дугӀа гьабула буго: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб залимаб агьлуялдасан, гьаб росуялдасан ниж къватӀире рахъинаре, гьелъие нижее тавфикъ кье», — абун, ТӀадегӀанав Аллагьасе дугӀа гьабула буго. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьабула букӀана гьенир Маккаялда ругел гьел загӀифазе дугӀа, гьел бергьинаре, гьел рорчӀизаре абун ТӀадегӀанав Аллагьасде дугӀа гьабула букӀана, гьезул цӀаралгицин рехсун, Валид ибн Валидги, ГӀайяшги, цоги-цогиял асхӀабзабиги рорчӀизаре гьел залимзабадаса абун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, дугӀаги гьабулеб букӀана. Гьаниб абула буго: والنساء والولدان. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀанхуяс, абула буго: гьединал гьел загӀифал руччабадаса йикӀана дир эбел, гьединал гьел лъималадаса вукӀана дунгиян, абула буго Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀанхуяс. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Гьанже гьазинги ТӀадегӀанав Аллагьасеги дугӀа гьабула буго: «Я БетӀергьан Аллагь, ниж бергьинаролел, ниж бергьинаре гьал залимаб агьлуялдасан, гьаб залимаб агьлуялдасан ниж рорчӀизаре, гьаздаса ниж хвасар гьаре», — абун ТӀадегӀанав Аллагьасе дугӀа гьабула рукӀана гьел. Гьединаб къагӀидаялда гьезул дугӀаги ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабуна, гьел гьезукьаги рорчӀана, гьездасан дорехунги ана, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, Маккаги бахъана, гьел залимал агьлабиги гьенисан тӀагӀинаруна, гьенир гьел бусурбабилъунги лъугьана. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. Гьединал гьел Аллагьасде иман лъурал гӀадамал Аллагьасул нуха рагъдела рукӀонела. Ай, Аллагьасул нуха гьел рагъдела рукӀуна, цониги цебе бугеб жоялъ гьезие мешаятги гьабуларо Аллагьасул нуха рагъдезе, руччабаца букӀа, лъималаца букӀа, магӀишаталъ букӀа, цо гьединал дуниялалъул лаззатаца гьезие Аллагьасул нуха рагъдезе мешаятги гьабуларо, щия-щия гуронани, ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабула бугелъул, гьелъ абула буго: الذين آمنوا, гьединал гьел Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, ай, Аллагьасде иман лъурал гӀадамалин абула буго, щия-щия гуронани Аллагьасул амрабада хадур лъугьуна ругелъул гьел, гьелъие тӀоритӀелги гьабула буго: يقاتلون في سبيل الله, гьел Аллагьасул нуха рукӀонила рагъдела. Гьединаб къагӀидалда нилъее мисал асхӀабзабацаги бихьизе гьабуна. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулаб буго: «Руччабиги лъималги фитна ругела, руччабиги лъималги», гӀалимзабаца абулаб буго, инсан цӀолъизабулел жал ругела. Ай кинаб къагӀидаялда? Жигьадалде къватӀиве мисалалъе босун чи вахъуна вугонани, дов инсанас абула: «Дир рукъу чӀужу йиго, дир рукъул лъимал руго, лъица дила дол хьихьилел, дун гьениве къватӀиве вахъананани?» Гьеб кинабниги жо буго, шайтӀаналъ гьев инсанасул рекӀелъе бачӀинабулеб жо. Гьеб буго гьев инсан цӀолъизабулеб жоги. Амма унго-унгояв бусурманав чияс ТӀадегӀанав Аллагьасе таваккул гьабула. Гьединаб къагӀидалда асхӀабзабиги радияллагьу гӀанхум рукӀана. АсхӀабзабазул руччабиги рукӀана кӀиго, лъабго, ункъо, лъималги рукӀана, щуго, 10, 15, гьедин гӀемерал лъималги рукӀана, амма гьел гӀемерал руччаби руго, гӀемерал лъимал руго абун, жигьадалде иналдасан нахъегӀан гьел къачӀо. Щия гуронани ТӀадегӀанав Аллагьас эбелалъул ургьив вукӀаго хъваралъул гьесул ризкъиги кинабниги жоги. Цинги абулалги буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, инсан холарела жиндирго ризкъи кваначӀого. Гьеб кинабниги Къуръан хӀадисалде гьел божолаан. Къуръан хӀадисалде божолела кӀалалъги абун, гӀамалалъги бихьизабулаан гьез. Гьел цингиги гьел къватӀире Аллагьасул нухалъ рахъиналдасан щибниги жоялъ нахъегӀан тунколароан. Амма гьединал гьел мунафикъзаби, Къуръан хӀадисалде берцинго божоларел, гьединал гьел мунафикъзаби, жадада бихьулеб гуреб жоялде божоларел, гьел уже жигьадалде рахъиналдасан хӀинкъулаан, гьез жадаего гӀузраби ратулаан. ХӀатта аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун, къватӀире рахъине гьез жадаего гӀузраби ратана. Ай, Римская империялъул ракьалде тӀаде унеб мехалъ, цояс абуна: «Я Расулаллагьила, хӀалъунго дир агьлуялда лъалела, дун вугела руччаби цӀакъ вокьулев чи вугела жив. Дунги хӀинкъун вугела гьел Римская империялъул, гьединал гьел кахӀал расазул, цӀахӀилал беразул ясаца дун фитнаялде ккезавилела, дун хӀинкъун вугела», — абун, гьединал гӀузраби ратизе лъугьунаан гьел мунафикъзаби. Гьеб мехалъ гьел гьенирги рукӀунаан Аллагьасул нухалъ къватӀиреги рахъинчӀого. Амма ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб буго: «Алладина аману», гьединал гьел Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, «юкъатилуна фи сабилиллагь», гьел рукӀуна Аллагьасул нухалъ рагъдолел, «валладина кафару юкъатилуна фи сабили тагъут». Амма гьединал гьел кафурал гӀадамал рукӀуна тагъуталъул нухалъ рагъдела, гьединал гьел кафурал гӀадамал рукӀуна тагъуталгун цадахъ лъугьинеги лъугьун, бусурбабазе данде, бусурбабазе гӀакъуба кьола, бусурбаби толарого. Гьезул мунагь щиб бусурбабазул? Бусурбабаца ла илагьа иллаллагь аби буго гьезул мунагь. Ай, бусурбабаца ла илагьа иллаллагь абураб калиматги абичӀого рукӀарагӀани гьел, гьел гӀадамал гӀадин, ай, бусурбанлъичӀого вукӀарагӀани гьев, гьев инсанасда квер гъвазе букӀинчӀо. Амма гьесул мунагь буго, ла илагьа иллаллагьан аби, киналниги шурутӀаздалъунги арканаздалъунги. Гьелъ абуна, аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, тӀаде дол кафурзаби кӀанцӀараб мехалъ, мисалалъе босун, ГӀукъбатица, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъасан вачӀинеги вачӀун гӀанкъула вукӀараб мехалъ, Абу Бакар Сиддикъица гьев тункунги абуна, тункизеги тункун абуна: «Нужеца чӀвалайищ вугев гьав, ла илагьа иллаллагьила абун? Дир БетӀергьан Аллагь вугела абиялъе гӀолойищ нужеца гьав чӀвала вугевила?» абун. Ай, гьеб гуронани гьезда бусурбабазухъ мунагьги батула букӀинчӀелъул. Щия гуронани авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кинадаго лъалаан, божи бугев, аминав, гьединавила абун цӀар лъолев цӀар букӀана гьесде, киналниги гьесдеги божулаан. ХӀатта авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авараглъун вугеб мехалъ, ай, авараг жив вугела абун гӀадамаде абураб мехалъ, цинги доз мун гьересичи вуго, мун сихӀручи вугелаги абула вукӀараб мехалъ, жадарго аманаталъе жо аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, кьолаан доз. Гьелъ гӀалимзабаца абула буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, жиндирго бусада кьижун ГӀали асхӀаб теялъул хӀикмат бугела, гьижра гьабулеб мехалъ, хӀикмат бугела, жиндихъего дол кафурзабаца цӀунизе кьун букӀараб аманат дол кафурзабазухъе нахъе буссинабизе. Гьеле гьеб хӀикматалда танила аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ГӀали асхӀаб жиндирго бусада вегизеги вегун. Гьеб киналго тӀоритӀелги гьабула буго, ла илагьа иллаллагьан абунани инсанас, гьев инсан лъугьуна киналниги тӀагъутазул тушманлъун. Гьел ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, гьел гӀодореги риччазе гьечӀо нуж кафурлъичӀого, цӀидасан нуж кафурлъичӀого, гьел кафурзаби гӀодоре риччазеги гьечӀо. Факъатилу авлияа шайтӀан, хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, факъатилу, чӀваейила, авлияа шайтӀан, гьединал гьел шайтӀабазул вализаби, гьединал гьел шайтӀабигун цадахъ ругел, гьединал гьел батӀулал нухалда ругел, гьединал гьел гӀадамал чӀваян ТӀадегӀанав Аллагьас амруги гьабула буго. Ай, гьаб нилъеда лъазе ккола, щивав инсанас, жиндего тӀадеги босун, Аллагьас чӀваяйила абунела абун, чӀвадаризе лъугьин гуро гьаб. Гьаб буго бусурбабазул бетӀерги вукӀине ккола, дов бетӀерасул хӀукму къотӀолев чиги вукӀуна, дов хӀукму къотӀолев чияс хӀукмуги къотӀун, пуланал гӀадамалги ритӀун, вачинеги вачун чӀвалеб куцалда чӀвала. Ай щибаб жоялъул жиндирго тартибги буго, щибаб жоялъул жиндирго ахӀкамалги руго, гьадин тӀасан босизеги босун, гьединаб къагӀидалда гьабги букӀунаро. Нилъеца гьеле гьелъул киналниги ахӀкамал дагьабги баянаб къагӀидалда Аллагь сурату Тавбуялда рехсола буго. Нилъеца, иншалла, гьениб рехсезе буго, ай мунафикъзабазулги гьениб буго, гьелцоязулги гьениб буго, гьелъул ахӀкамалги гьенир руго, гьениб буго гӀемерисел жо, муфассиринацаги гьеб сураялда хъвала руго гӀемерисел жо, гӀемерисел хӀукмаби, гьеб жигьадалда хурхараб. Гьелцинги нилъеца гьенире щвараб мехалъ, дагьабги гъварид, хӀукмабигун кинаб къагӀидалда кин гьабулебали, гьеб баянги гьабила. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго, «Инна кайда шайтӀани кана загӀифа», гьеб шайтӀаналъул макруги букӀанила загӀифаб. ШайтӀаналъул макру загӀифаб букӀанила абула буго. Кинаб къагӀидалда? Гьеб шайтӀабаца, гьел кафурзабаца, гьел исламалъул тушбабаца гӀемерал батӀи-батӀиял макраби ралагьула, бусурбаби жадарго диналдаса нахъе рачахъизе, бусурбабазда жадарго дин тезабизе, амма гьезул киналниги макраби загӀифалги руго. Щия гуронани бусурбаби ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялда хадур рилълъуна ругелъул, ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялда, унго-унгояб къагӀидалда хадур рилълъуна ругел мехалъ, бусурбаби жигьадалдасан, цогияб жоялдасан, ай, жигьадалда рукӀунела абун цогиял жоялдасан гъапуллъунги бусурбаби чӀечӀо. Ай, гьеб нилъеда лъазе ккола. Цо жоялде жаниреги лъугьун, нилъеца цо жо гьабула бугеб мехалъ, цогияб жо гъапуллъиялдалъун нилъеца теларо. Бусурманав чи вукӀине ккола, кинаниги жоялъухъ валагьун, жиндирго диналъул маслахӀат гьабулев, диналъе маслахӀат бугебщинаб жоги гьабун, лъалеб куцалда. Ай, мисалалъе босун, асхӀабзаби радияллагьу гӀанхум жигьадалда ругеб мехалъ, асхӀабзаби щвана Азербайджаналде. Азербайджаналде щвараб мехалъ, ХӀузайфатида рагӀуна, ай, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀабасда рагӀуна, Къуръан батӀи-батӀияб куцалда цӀалула. Гьебмехалъ гьасги абула рагӀана цояс, гьаб бугела битӀараб, цогияс абула рагӀана, гьаб бугела битӀараб. Гьебмехалъ ХӀузайфа она, гьале гьаб Азербайджаналдасан вахъарав она гьав Мадинаялде ГӀусман ибн ГӀаффанихъе, ай, ГӀусман асхӀабихъе радияллагьу гӀанхуясухъе, досухъеги ун досде абула, ле, бусурбабазул хан, гьаб дур, гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат, Къуръаналда гьеб умматалъул хилифлъи ккелелде дуца цо жо гьабейила абула. Христианазулги, евреязулги ккараб хилифлъи ккелелде хадугъайила абула гьаб умматалда. Гьебмехалъ ГӀусман асхӀабица радияллагьу гӀанхуяс дол Къуръабиги хъвала, киналниги цоги-цоги асхӀабзабазухъ ругел Къуръаби дандеги ракӀарун, гьел рухӀизеги рухӀула, щия дозул гьоркьоб хилаф ккечӀого букӀиналъе гӀоло, гьаб цояб буго битӀараб, гьаб цояб буго битӀарабила абун, дозда гьоркьоб хилаф ккечӀого букӀине. Гьелцингиги ТӀадегӀанав Аллагьасул амруялда хадув инсан оне мехалъ, дов инсанасе ТӀадегӀанав Аллагьас рагьула гӀакълу, дов инсанасул гӀелму ТӀадегӀанав Аллагьас цӀикӀкӀинабула, дов инсанасул ракӀ рагьула ТӀадегӀанав Аллагьас, дов инсан хӀарамал жалги жибго тун ТӀадегӀанав Аллагьасул амрабада хадув инав вугеб мехалъ. Амма цо инсан ТӀадегӀанав Аллагьасул амрабиги жалго тун, хӀарамаб жоялда хадув инав вугеб мехалъ, дов инсанасул ракӀги къала, дов инсанасул бетӀералда бугев гӀакълуги нукъсан лъола. Гьелъие бищунго кӀудияб мисалал руго асхӀабзаби радияллагьу гӀанхум мисалалъе босун, гьединго табигӀинал. Мисалалъе босун, имам Маликица абула буго: «Дица гьикъанила имам Зугьриясда: Ле, имам, дуца дурго шейхас цониги жо бицоне мехалъ, дуца хъванищ досдаса добела?» абунила. Дица, цинги имам Зугьрица абула досде хъвачӀела. Дос абураб цониги рагӀи кӀиабизе абеян дуца абунищ досдайила абула, абичӀела абула. Досда добги кӀочон течӀо. Щия гуронани мунагьадасан дов рикӀкӀалъун рукӀун. Мунагьалдасан инсан рикӀкӀалъун вугонани, гьитӀинго дов инсан куцолаги вугонани шаргӀалда рекъун, дов инсанасул бетӀерги букӀуна, гӀакълуги букӀуна, кинабниги жоялъе хӀал кӀолевги вукӀуна. Усама бин Зайд 17-18 сон барав чи, барав вас, щиян бус дов кинабниги армиялъул бетӀерлъун ккарав. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абуна: «Дов гьитӀинав вугела жойила гьадин гӀадамаца абулеб мехалъ, цогияца абулеб мехалъ, гьесул эмен вукӀанила, гьеб бетӀерлъиялъе вижарав, гьесдаго релълъарав вугела Усамагийила», абула. Ай, гьелъие вижарав вугела абула гьев. Гьединго Зайд ибни Сабитги, гьединго цоги-цоги асхӀабзабиги, гьитӀинаб мехалъго додинангоан гӀакълу бугел, аварагасдаса, гӀалайгьиссалату вассаламасдасан гӀилму тӀалаб гьабулел щия дол рукӀарал: Ибну ГӀаббас, Ибну ГӀумар, ГӀабдуллагь ибни Зубайр, гьединго цоги-цоги асхӀабзаби, гьел рукӀана гьитӀинал асхӀабзаби. ХӀатта ГӀаиша радияллагьу гӀанхӀа, авараг гӀалайгьиссалату вассалам хвараб мехалъ ГӀаишатил букӀана 18-19 сон, тӀокӀаб сон букӀинчӀо долъул. Аварагасда гӀалайгьиссалату вассаламасда 9 сон бараб мехалъ ана дой. Гьеле гьеб соналда, 9 соналдасан бахъала 18 сон базегӀан, гьеб соналда гьоркьоб бугеб жал руго ГӀаишатица радияллагьу гӀанхӀа рицунал ругел хӀадисал. Дол киналниги долда рекӀехъе чӀана. Дол киналъ руго гӀилму долъ бицунаб буго. АсхӀабзабазул, гӀалимзабазул цояй йикӀана дой. Щия, щия гуронани хӀарамаб жоалдасан рикӀкӀалъана дол, Аллагьасул амруялда хадур лъугьана дол, дол гьеб мехалъ тӀадегӀана Аллагьас. Дозул ракӀалги рагьана гӀилмуялъе, гьединго имаму ШафигӀиги, гьединго цоги-цоги имамзабиги, гьитӀинаб мехалдаса нахъе 15 сон барав чиясе имаму ШафигӀиясе абула фатва кьейила. КӀуди-кӀудиял имамзаби ругеб бакӀалъ, Суфьян ибн ГӀуяйна, гьел динал, додинал кӀудиял гӀалимзаби ругеб бакӀалъ абула фатва кьейила дуца 15 сон барав васасде, гьединго цоги-цоги имамзаби. Щия дол додинангоан рукӀарал, щия гуронани хӀарамаб жоалдасан дол рикӀкӀалъиялъе гӀоло. Имаму ШафигӀияс цо къоялъ жиндирго ВакигӀас, ай, шейх вукӀана досул ВакигӀила абун. Цо нухалъ имаму ШафигӀиясда цо жо цоцӀул цӀалун рекӀехъе лъачӀеб мехалъ, кӀицӀул цӀализе ккараб мехалъ, дов уна ВакигӀихъе. Дида цоцӀул цӀалун гур лъалеб букӀараб жо кӀиабизе цӀализе ккола бугела абун. Цинги имам ВакигӀица абула досда: щиб дила ккараб? Дос абула, расги гьечӀела. Хадуб имаму ШафигӀияс абула, дида дила йихьанила цо чӀужугӀадан, цинги дун долъухъ балагьун гъабулгоги хутӀанила, дица абунила, гьай чӀужугӀаданалъ гьаб заманалда гьаб бакӀалъ гьабулеб жо щибила абун. А дов долъухъги валагьун хутӀана, гъабулго хутӀана долъул хӀатӀихъги валагьун, долъул хӀетӀеги букӀана бахчун, ай, долъул къаркъала загьирлъун букӀинчӀо доба, доб бахчараб къаркъала букӀана, долъухъ балагьун хутӀунела абун, кӀицӀул цӀализе ккана дос. Гьел цингиги имаму ШафигӀиясул машгьураб шигӀруги буго: «Шакавту иля ВакигӀи мин суин хӀифзинела», абун. Ай, дун зигар базе анела ВакигӀихъе, дида лъикӀ лъала гьечӀела жо. Ай, кӀицӀул цӀализе ккола бугела цоцӀул цӀалун лъалеб букӀараб жо. Фа аршадани иля таркил магӀаси. Цинги дун имам ВакигӀица абунела гӀасилъаби тейила дуца. Хадуб имам ВакигӀица абула, хӀалъунго гӀилму бугела нур, нурги бецӀлъиги цо ракӀалда данделъуларела, ай гӀасилъабиги, гӀелмуги цо ракӀалда данделъуларела абула. Гьеб бугела противоречный жо цо бакӀалда данделъулареб. Гьел цингиги нилъ Къуръан хӀадисалда, ТӀадегӀанав Аллагьас абураб куцалда, диналда рукӀине кколеб куцалда нилъ ругонани, нилъер ракӀалги ТӀадегӀанав Аллагьас рагьула. Амма нилъ гьелда хадур лъугьун гьечӀонани, нилъерго гьаваялда хадурги лъугьун ругонани, гӀасилъабада хадурги ина ругонани, нилъер ракӀал къала-къалаги рукӀуна, нилъ нахъегӀанлъула, нахъегӀанлъулаги рукӀуна, нилъер гӀелмуги нукъсанлъула, нукъсанлъула букӀуна, нилъер рекӀелъе щиб жо шайтӀанал ккезе гьабуна.